اے سڄݨ ٻیلی بالکل ٹھیک ٹھاک تے خوش باش ہوسو۔ پیارے دوستو، اڄ کل ساݙے ٹریفک، پاکستان دے ٹریفک قوانین دے بارے ڳالھ کریسوں کہ ٻہوں ہی سخت قوانین ہن۔ ہک تاں جیڑھے دوست روڈ تے نکلن، انہیں کوں ہیلمٹ لازمی پا کے نکلݨا چاہیدے، کیونکہ ہیلمٹ ساݙی سیفٹی کیتے، ساݙے کیتے فائدہ ہے، ساݙی یعنی کہ جان دی حفاظت کریندے، کیونکہ ہیلمٹ دے نال اگر بندہ کوئی موٹر سائیکل توں ڈھہہ ویندے، خدانخواستہ کوئی ایکسیڈنٹ تھی ویندے، کوئی چوٹ لڳدی تاں سر بچ ویندے چوٹ کولوں۔ کافی سارے ایسے ہی معاملات ݙٹھن جیڑھے کہ اوندے ڈھاہݨ دے وچ، یعنی کہ جیڑھا بندہ ہیلمٹ پئی ودا ہائی، اونکوں سر تے چوٹ نئیں لڳی۔ اوں سر تے چوٹ نہ لڳݨ دی وجہ توں اوندا بچا تھی ڳئے۔ کجھ ایہو جئے دوست ݙٹھن جیڑھے ایکسیڈنٹ تھین، جیڑھے او ہیلمٹ کونا پاتی ودے ہن تاں انہیں دا ٻہوں سارا نقصان تھیا، جان توں بازی ہر ڳئن۔ ایہ ٻہوں ہی کمال دا کم ہے۔ ہیلمٹ ساݙی حفاظت کیتے، ساݙے کیتے ہے، اینکوں لازمی پاوݨا چاہیدے۔ اچھا، ݙوجھی ڳالھ ہے ول ہک موٹر سائیکل دے اتے لائسنس ہووݨا چاہیدے، ڈرائیوری لائسنس واقعی ہووݨا چاہیدے، کیونکہ ایندے وچ ناں ایہ ہے کہ چھوٹے کم سن ٻچے جیڑھے شناختی کارڈ وی کائنی بݨے ہوئے ہوندے، او چلائی ودے راہندن۔ انہیں دی وجہ توں ون ویلنگ وی او چھوٹے ٻچے کرن، انہیں دی وجہ توں ایکسیڈنٹ وی ڈھیر سارے تھین، کافی ساریاں جاناں ضائع تھین، آپ وی زندگی دی بازی ہاردن تے نال جیندے اتے ونڄ کے مرین، اوندے کیتے وی مسائل بݨدن، اونکوں وی ہسپتال پہنچین، اوندی وی جان دے دشمن بݨدن۔ تاں ایں ڳالھوں لائسنس وی ہر انسان کوں بݨوا گھنݨا چاہیدے تے ہیلمٹ وی لازمی پاوݨا چاہیدے۔ ہاں، البتہ ایہ ڳالھ ہے کہ جیڑھے دوست ہک تھاݨے دے اتے ایہ قوانین یا ایہ ٹریفک دے بھئی کم سن ٻچے کوں جیڑھے پکڑ کریں تے چالان وی کرو تے نال ایف آئی آر وی ݙیو۔ ہاں، البتہ ایہ نئیں کرݨا چاہیدا، کیونکہ اگر تساں ایف آئی آر وی ݙیندے وے تاں ٻچے دا مستقبل خراب تھیندے، کیونکہ جیڑھا سٹوڈنٹ ہے، کم از کم سٹوڈنٹ کیتے کجھ رعایت ہووݨی چاہیدی ہے۔ سٹوڈنٹ کیتے بہت ساری رعایت ہووݨی چاہیدی ہے۔ ݙیکھو ناں کہ ہک سٹوڈنٹ ہے، ہک ٻچہ ہے، اگر او اوندے نال ٻیا کوئی گھر دے وچ کونی، یعنی کہ ہک سٹوڈنٹ ہے، اپݨے بھیݨیں بھراویں کوں وی چا کے ویندے سکول دے وچ، کالج دے وچ، انہاں شناختی کارڈ توں وی ہالی تک کونی بݨیا ہویا، لائسنس وی کونی بݨیا ہویا۔ تے اوندا ہکو ہی اگر والد صاحب ہے، اوندا وݙا بھرا کونی، تاں او مزدوری کرݨ ویندے، او مزدوری کرے یا ٻچے کوں چھوڑے پچاوے، ایں بارے تھوڑی جیہیں حکومت کوں رعایت کرݨی چاہیدی ہے۔ کم از کم چالان وی اگر ہووے تاں نال ایف آئی آر نئیں ہووݨی چاہیدی، کیونکہ ایف آئی آر دے وچ کرمنل وچ یعنی کہ ہک ٻچے دا ذہن باغی تھیندے۔ تاں میں ایہی آکھساں کہ حکومت پنجاب کوں کہ سٹوڈنٹ کیتے، کم سن ٻچے کیتے ایف آئی آر دی شق یعنی کہ ختم کیتی ونڄے، ایف آئی آر نئیں ہووݨا چاہیدا۔ باقی تمام دوست کوں ریکویسٹ کریساں کہ ہیلمٹ لازمی ہووݨا چاہیدے، لازمی، اور لائسنس وی لازمی بݨاوݨا چاہیدے۔ جی شکریہ۔